Zuanazzi di cognome, di nome come fai? Fabrizio Zuanazzi. Fabrizio. E te capì? Ah, vedi. E te capì? E te capì? Ciao da Gaso. Abito proprio in centro a Gaso. Ah, in centro? E quando che verzo la finestra che ga el cartel co scrito Gaso 50. Ah. E quando verzo la porta digo, Gaso. Cosa fai nella vita? Mi a fo el laoro de me zio. Ah, cioè? El spasin. L'è dimezado, ma l'è lu, me zio che fa spasin. Senti, ma vediamo anche altre fotografie. Questo l'è Pazzini. Qua che l'è Zucchero. Ho capito. Qua che l'è la cantante dei Scancanazzi. Scancanazzi. Fantastico. Qua i ZZ Top. Qua che è il cartone della pizza. Sì, sì, ma... Ma tu, ecco, quello cos'è, scusa? Cos'è? Qua, sì. Questo qua l'è el zocolo del caval che m'ha pesatà. Cioè, proprio... Speta che go la sbosa. Eh, sì. Guarda el caval del Zorro, tuto nero, caso. Sì, no, va ben. Ho capito. La me morosa, la Tiziana, so inamoresto. Sì. Veramente paso. Ah. Paso, la Tiziana, la ga do zizi. No, sì, va ben, va ben, va ben. E quando che l'ho vista la m'ha dà proprio ispirasion, l'è sta proprio un colpo de spiansiso. Ho capito. A so ndà in adorasion, me veo veramente bela, spaziale. A go vu la sudorasion. Sì. Me è iesto la palpitasion, veramente. Sì. A so sta agredido da un colpo de timidesa. La sera un imbaraso, na soferenza, na frustrasion. Eh, poetico. E la sera comunque anca le poluzioni. Sarà quatro o sinque ani. Dove abita? E l'abita a Zimela. I soi è de Erbezo, so cusin l'è de Spiazi. So zii! Sì, so zii. I è de Sustinenza. Ah, ho capito. So noni è de Tomba Sozzana. Ah, fatalità. I me noni che i è da Corezo. I bisnoni e i prozii i è da Salisole. Ma anca dei zii a Zurigo, che ga dei parenti a Lamezia, dei parenti a La Spezia, a Piacenza, a Pomezia, Cosenza, Potenza, Firenze, Monza, Catanzaro. Dove andate in vacanza? Ah, volevamo andare a Pozzuoli. Però eravamo indecisi, andemo a Pozzuoli, andemo a Busto Arsizio. Se non fosse un'emergenza, sto Natale volevamo andare a Nazareth. Magari se podese andare a Zanzibar. Così. Al massimo te po' andare a Gorizia. E anca pien de zinzale, matonzini. Anca pien zepo. Ah, una volta un matonzin m'ha becà, m'avea un bozo inte el zenocio. A te el stito che lavoro, te capì, te capì, te capì, te capì. Ma che anca le surle, le mosche zezè. Beh, quelle, insomma, speriamo di no. I simezi. L'ha blocà su Facebook, e seto chi sta a blocarlo? Zuckerberg. Un po' me l'aspettavo. Sì, ascolta, no, nel tempo lì... Speta che gavea se, voleva berme un goso de Zabov. Ah, pensavo la gazosa. Insomma. Parché ormai ga la supa de zuca. Sì, dai. E go meso dentro anca le coze. Sì. Eco. Go meso coze, zenzero e vezena. Sì, dopo che go ancora fame, se no so mai. Sì. Un pezo de piza che puza. Sì. Col gorgonzola. Tempo libero, volevo sapere, cosa fai? Vo a zonzo. Vo a zonzo co la Tiziana, ndemo a Spiazi, ndemo su, ndemo zo. Ma andate co la moto? Cioè, la Moto Guzzi. Eco. Bisogna che me buta zo del giazo. Ah. E questa qua l'è la nostra squadra, dove ndemo a zugare. Dove ogni tanto ndemo a zugare, semo in sinque, i ruzeri de Gaso. Ho capito. A fo la colezion de tute le figurine dei zugadori. Ah, sì? Ah, sì. Ah. Alora, de Pizzaballa, de Zigoni, de Priz, de Garzon, de Zanini, de Penzo. Go anca quela de Zitulaev, Pazzini, Zubizarreta, Zanchetta, dopo Zoff, Zaccarelli, Peruzzi, Pruzzo, Zenga, Materazzi, Zambrotta, Zanetti, Zé Maria, Donnarumma. Zidane, Zidane, Zaita, beh. Cruz. Ma come, Zamorano. Come si chiama Zidane? Zinedine Zidane. Te lo ricordi? Zico, Zaniolo, esatto. Zaccheroni, sì. Mazzone. Ecco. Alora, fa na bela senara. Mi, Tosi, Ghinazzi, Max Gazzè, sì, i ZZ Top, Scancanazzi, sì, Scancanazzi, sì. I Led Zeppelin. Eh beh, ma di niente. Nina Zilli, sì, che la ga anca ela. Sì, no, sì, sì. Sono d'accordo, ma non possiamo. Zucchero, Renato Zero, sì, e el poro Bruno Lauzi, che me piasea tanto, povereto, sì. Zarrillo, Iva Zanicchi, Fedez, tuti i generi. Gigi Finizio, Tiziano Ferro, Matia Bazar, i Prozac+, sì, e dolce in fondo, i Jalisse. Eco, va ben. Grazie, salutiamo. Zuanazzi, bravo. Po su par le scale. Eh, va ben. Ah, e te capì, ah, vedi. E te capì, e te capì. Ciao da Gaso.